Hello family members, apni khan sob bhal ase koina biswas ase. Aro aji bi ekta correction loi kena ahi ase. Apni khan bi age moi nakoa age te etu ekta voice note ek bar huni loi sabi. Buthu uncle na, etu bhal para huni de. Etu sob manu para, sob tribe para khushi pai koa to na, etu hosa nohoi de. Etu Chang manu la shawl ase. Moi khan la great great grandparents para lagai na aha la shawl ase. Etu para moi khan tu etu Chang manu la shawl ase, etu para morom kore no. Aro kunuba para koa nishina, pakala manu bi pura hoi jai koa to na. Pakala manu bi pura manu hoi jai koa to. Etu apni ki koi to? Manu para koi, dangor manu ki biswas kuribi koi na, hoile bi koi, je bi thik ase de, hoile bi apni nishina pakala manu na, pura hoa manu khan ki kun para biswas kuribo? Aro Yimkhiung la youth khan bi na, apni la kotha toh biswas kurishe koile na, tai khan bi pakala ase, uncle no. Etu na Chang manu la shawl ase. Moi khan kuti kuti hoile bi moi khan etu na use kurile paribo. Acha, Tuensang town te Chang manu, Yimkhiung manu eman thaki thaki ase na. To moi khan etu Chang manu la etu shawl to uri kena bera jam de. Apni khan Yimkhiung manu khan pra etu Yimkhiung la shawl ase, etu nalagabi koina koise na koa nai? Koa nai to na. Kile? Etu Chang manu la shawl ase to. Apni khan toh na, puchibi na, Tuensang town te bohi kena dangor hoi ase. Nijor la papa la property ki, nijor la papa la kapra ki, etu moi la kapra ase, etu moi la mati ase kobole, etu sorom khabi na. Sorom nai apni khan. Are one second, apni na, etu uncle ki moi koi ase de. Pakala manu bi pura hoi jai koa toh na, apni, etu apni ki koi toh. Puchibi na, sorom nai nijor la papa ki challenge kuribole. Apni khan bi na, aro na, Yimchung the Tigers koi na. Moi khan Chang manu pra apni khan la name to na, notun nam dibo. Kile mane, Chang manu khan to, itya tak, Chang the Tigers, ini eku nam moi khan use nakore de, hoile bi, Tuensang town te Yimchung manu iman thaki ase. Itu ula nai koile na, moi khan na, Yimchung the Dogs kobo. Kile mane, tigers khan to manu la mati te nathake. Kutta hi manu la mati te thake. Itu pra, moi khan time aji ulabi, kali ulabi, time fix bi nathake de, date fix bi nathake. Itu pra Morom pra, bhal kotha pra, Tuensang town pra ulai jai. Niga ulai jane koile to, Tuensang town te Yimchung thaka khan ke Yimchung the Dogs kobo. Bia napabi. Aro moi khan chita ekena, Shamator te attack kuribole pare de, hoile bi moi khan to apni nishina pakala nohoi. Tuensang town te Yimchung manu ase na. Itu khan ke moi khan eku bia kam nakuribo. Bhal pra tai khan ke ulabole dibo. Itu la piche te moi khan khitai khitai kena ahi na Yimchung manu ke. Moi khan la bacha ase ki, itu Yimchung manu khan ke khatam kuribole ki. Second bi narabole khatam kuri dibo. Aro na, last time Yimchung manu la property Tuensang te thakise. Apni khan ja piche te ini dusra tribes khan pra kinise. Example na, Khiamniungan, Ao, Sangtam khan pra kinise na. This time te na, apni la property khan to kola tribe pra kinibole naparibo. Apni khan pra chari kena ja ghor, mati pura to Chang manu la hobo. Bujise na? Chang manu la hobo. Moi khan dukhiya manu ase, enika bi nohoi. Hoile moi khan la mati te banai ase, moi khan la mati te thaki ase. Apni khan la property ki ase, sob moi khan la hobo. Kile mane, pakala manu khan ki to, enika lesson ekbar shikaise koile bhal hobo. Sabi, yate apni khan bi huni loise, tai ki koi ase. Inika kotha pra kinika society bhal hobo? Apni aro moi ekla nimite hi society biya kuri de. Aro kotha itu biya biya koa pra tu na, society kitia bi bhal nohobo to. Apni koa tu moi khan buji ase. Sociable manu thakile enika nokobo. Society te bi niberai kena enika koi kena bi thakibo. Eku nohoi. Aji nimite to apni la life to bachise kobi. Enika laga kotha pra society bishi biya kuri de. Aro apni nimite, moi nimite hi society aro tribe bishi mislead kuri de. Itu pra moi laga mukh ki ulabole kotha ki ulai ase, control kuri kena kobo lage. Aro yate kobole mon thaka tu, tai pra, Yimchung manu tu kutta ase na. Kutta ase koa tu, itu bishi biya kotha ase de, bhal kotha nohoi to. Enika kotha kowa para na, society, aro nijor dada phuni bhai khan biya kuri diye de. Etu apni ki koi ase, etu bhalke buji kena kobo lage. Aru yate kobole mon thaka tu, yate apni khan bi huni loise, kun para koise apni khan jani ase. Tu yate kotha hunia tu ekta biya ase. Tu moi yate kobole mon thaka tu, etu baba ama bi thakibo, aro kokai dada na kokai phuni didi khan bi thakibo tai laga. Etu para moi khan kitia Bible te sabo. Proverbs chapter 19 verse 18 te koa tu, apni laga bacha tu biya rasta te na ja age te samjhai lobi. Enika kurile hi apni hope tu thakibo na, biswas, hope tu thakibo, trust tu thakibo. Biya na kuri dia age te para samjhai lobo lagi koi kena moi khan Proverbs te, Bible te koi kena thaka dikhi ase. Etu para yate kobole mon thaka tu, etu bacha para koa tu, eni tai bi na buji kena koi kena bi thakibo. Etu para aha samoi te enika mistake na kuri dibole, baba ama khan para bi tai ke bhal ke samjhai dibi, dada phuni didi khan para bi bhal ke samjhai dibi, tai ke, "Enika kotha para tu kitia bi manu bhal na hobo de. Enika kotha koa para tu society biya kuri de. Etu para enika na kobi. Bhal kotha ulabole hi apni aha samoi te apni bi life tu practice kuri thakibi. Bhal kotha ulabole hi apni bi try kuribi." Na, enika samjhai dibo lage. Aro yate leaders khan hoile bi, dangor manu khan hoile bi, apni khan bi sob manu para huni kena thakibo etu laga kotha tu. Ekdom huni bole bi biya ase de. Etu para dangor manu khan para bi tai ke samjhai dibole bishi right ase de. Tai ke aha samoi te biya log na kuri dibole, tai laga life tu age para na safety te rakhibo lage. Age para tai laga life tu bhal ke lead kuri dibole kotha tu shikabo lage. Enika kotha koa para kinika bhal hobo? See, James chapter 3 te koa tu, moi khan laga jiba etu chutu ase. Hoile bi yate word ula tu na, ekta kotha ula tu, jui nishina juli jai, koi kena ase. To apni para tu eni kobo, hoile bi one word can spoil your society. Okay, one word can destroy your family. One word can mislead your life. Apni ekta kotha biya ula para na, whole world shake kuri bole bi pari de. Aro apni laga, moi laga kotha ekta biya ula para apni laga, moi laga jan bi jabole bishi easy ase de. Aro apni para moi para kotha ekta biya ula para na, tribe majot te bi biya ulai di de. Etu para moi yate kobole mon thaka tu, etu biya kotha nohoi, hoile bhal kotha koi ase de. Moi khan aha samoi te enika log na kuri bole, biya kotha enika koa bachi na kuri bole, moi khan bi ekjon ekjon ke understand kuri kena na, bhal kotha tu ulai kena, morom kura bachi kura laga kotha koi kena jabo lage. Apni aro moi ekta para na society biya kuri di de, tribe majot te bi biya kuri di de. Etu para yate kun kun sai ase, etu laga video tu, etu laga voice note tu apni khan bi huni loise, tai ki koi ase. To enika kotha para tu na kitia bi society bhal nohobo de. Aha samoi te society bhal hobo de, tai ke moi age te koa nishina, baba ama khan, phuni didi khan, aro leaders khan hoile bi tai ke bhal ke samjhai kena rakhi dile, aha din tu tai tu bhal rasta te hi jabo koi kena, etu laga kotha te para kata para moi koi dia ase. Sob manu etu huni kena moi khan bi kotha tu bishi careful thakibo lage. Sob manu bless kuri dibi. Thank you so much, everyone.